Alright, mga kasimanwa, live kita iya sa may aton kara nga Kalibo-Numancia Bridge, kung siin ngani may nabuoe kita nga information nga may sangka eaeaki nga nag-eumpat makaron nga mga agahon, mga kasimanwa, iya kara sa tulay. Ag aton karang istoryahon dong mismo nga nakakita sa raya karang insidente, mga kasimanwa. Pero sa initial naton nga information hay gindaeagan sa ospital rong raya kara nga biktima nga eaeaki, mga kasimanwa, matapos ngani nga pag-eumpat nana hay bukon tanat madaeom nga tubi ro ana kara nga haeumpatan, mga kasimanwa, hay manabaw eat-a, maw nga nagaangkon it plastro rong raya kara nga biktima, mga kasimanwa. Iya kay makaistorya naton rong mismo nga nakakita. Sir, alin ngani ing pangaean, sir? Si Rocky, ma'am. Rocky. Si Sir Rocky. Sir, alin gid ang natabo kaina, imo nga pagkakita, sir, sa rato nga eaeaki? Alin to, sir? Mga nabanabana mo, pila ro edad kato, sir? Ma-21 yata. So mga estudyante pa ta? Ay, maestra nana ra anang kaibahan ato. Maestra nana ra anang kaibahan? Maestra abi nana, hay kaina kamo ito sa tabok layay. Ana kuno nga estudyante. Oo. Bale, kaina, alin gid ang natabo kara, sir? Ay, iya't ako nagakarga bunot niyog hay may nagasiniyak ito nga baye, ana nga maestra, hay gapatabang. Oo. Hay ra ana nga estudyante ito, nag-eumpat ta kay gapamatay ta. Ay. May intention gid mat-a ro estudyante. So, uwa ta imaw gapaligos, abi mana. Uwa, nakasapatos imaw, nakamao. Oo, so naka-uniform pa ta gali imaw, rondatong estudyante, kat nag-eumpat imaw. Mga anong oras gid ato kaina, sir? Mga nangalong gid. Oo. Karon eang gid. Mga 2 oras eang gid. Siin gid a banda karon, sir? Una kita sa katung-anan, no? Sa Kat sa rayang bag-o ngara nga ano, no, nga tulay. Oo, so sa katung-anan gid a mismo imaw. Tapos, sin-o nag-rescue? Ikaw ro nag-rescue kanda kara, sir? O, bale daywa kami nag-eumpat, hay ro sambilog hay matsa indi man ngani to makahingabot imaw sa takas. Oo. Hay hambae nakon kana, buhii eamang, ako eamang mabuyot kana. Duyon hay bale pagbuyot ko kana, pinakaya ko imaw agud makaginhawa. Duyon nga nakahingabot man kami sa takas. Nasalbar mat-a ra. Pag-ano mo, sir, pag-rescue mo kana hay kamusta? Okay pa mat-a? Nagaano pa mat-a imaw? Oo, ginkuan ko imaw, gintak imaw, agud maka Naulian mat-a, naulian mat-a imaw, sir? Pero maeuya eon. Oo, maeuya. Oo. May ano ikaw, sir? May idea ikaw kung alin dong rason kung ham-an nag-ano't ana imaw, nag-eumpat iya sa tulay? Bale, ana tang mitlang ku ulihi, nakamitlang imaw nga pabay-i ninyo ako, gapamatay ta man ako. Okay. Oo, so medyo nasa 20 plus rong edad. Hambae ko kana hay, To, makon iya tinambat makaruyon. Hay kung may problema ka, makon hay may pamilya ka, makon, bata da. Ayaw magpamatay, bata ka pa. Oo. Pero tag time ngato, sir, nga nag-eumpat imaw, una eot-a gali ra anang maestra o ulihi eon nag-abot? Una ta sa ibabaw. Bale, nakaeumpat eon ta imaw. Oo. Nakaeumpat eon ta ro raya nga eaeaki. Kaibahan sanda, kaibahan sanda. Okay. Kaibahan sanda. So, siguro. Tapos nanda si aki ato nakapuga. Okay. So, sa tunga-tunga gid ana eumumpat. Siguro may istoryahan, nag-istorya pa ta sanda, wa ta siguro, ano, eumumpat rong raya kara nga estudyante. So, kaina, after nimo, ano, Rocky, no? Kasimanwang Rocky, na-rescue rong raya nga estudyante, ano, sin-o ro masunod nga nagresponde man iya sa area? Iya. Sin-o, ambulansya, may nag-adto nga ambulansya para Ay may nag-agi man ta nga ambulansya. Okay. Tama man ta may ambulansya, ay dato man ta nag-rescue to. Kinarga namon kaina, para nga singgab yata to nga ambulansya. Kamusta ro, ano, ro tubi? Bukon man ta it mabaskog ro, ano, ag madaeom? Madaeom man ta ron. Madaeom, oo. Kung sa tunga abi, sir, no, hay madaeom gid nga mayad dikaron eon. So, pagkaeumpat, pagkakita nimo sa rayang estudyante, alin imaw ra, gaano, gakapa-kapa? Oo, pagkita nakon nga gakapa-kapa pa ta imaw ay, ako man ta gaisip, mahingabot pa ako sa anang kabuhi. Oo. Ay, tama man ta nga nakaabot pa ta ako kana. Oo, tapos gin-ano mo eagi imaw, gin-ano mo iya sa imong likod o ginbitbit mo ta gid imaw? Ginpakaya ko imaw agud makakuan imaw. Oo, maka, ano, ginhawa imaw. Gindiretso mo eat-a dayon sa. Ay, kung wa ako kaabot kana, gakueob imaw ay basi kon mamatay ta makon ra. Oo. Kaya pag-abot kana, pinakaya ko eagi imaw. So after dayon kato, hay gindaea mo eat-a imaw to sa takas ag ginpakaya mo imaw agud nga maano imaw, maulian. Okay. Ginbuyot imaw sa anang dughan, pa mo. Makaginhawa. Naulian man ta imaw, sir? Papungko ko imaw iya sang dughan. Oo. Ginsabak imaw. Okay man ta dayon imaw, no? Hay nag-agi man ta nga ambulansya ag gindaea eon sa ospital. Okay to, maskin indi. Ana eang kato hay, ano, karuya eang ba? Okay, sige. Sige, saeamat, saeamat. Oo, good. Oo. Hay nasalbar man ta imaw. Oo. Sige, abo gid nga saeamat, kasimanwa nga Rocky, no, sa imo kara nga pagtao katon it detalye sa raya kara nga insidente. Abo gid nga saeamat. So, ruyon, mga kasimanwa, no, rong natabo kaina eang gid ngara nga agahon, mga kasimanwa. Kun siin sa tunga-tunga it raya kara nga tulay, kat bag-o ngara nga tulay, ha, mga kasimanwa, dikara gid ana nakapuwesto rong raya kara nga biktima. Tapos suno sa raya kara nga kay Sir Rocky, no, kay imaw ra rong ginpangayuan it bulig ku maestra nga kaibahan it raya kara nga estudyante, hay ginasugid ngani nga pabay-i ninyo man ako, hambae it estudyante, hay ana ta kuno nga tapuson do ana kara nga kabuhi, mga kasimanwa. Wa kita kasayod kung alin ta ana rong problema ku raya kara nga estudyante, mao nga eumumpat ana imaw sa raya kara nga tulay, mga kasimanwa. Mayad lamang nga naisalbar imaw ni kasimanwang Rocky ag gindaea idto sa gilid it raya kara nga tulay ag ana kara nga, siyempre, gin-ano man nana, ginbuligan nanang maulian man ta ana rong raya kara nga estudyante, ag mayad-mayad gid, mga kasimanwa, hay may umagi man nga ambulansya, ag insigida nga hadaea sa ospital rong raya kara nga biktima, mga kasimanwa. So, duyon, maging, sa aton kara nga mga naga-comment man hay maging sensitibo kita sa aton kara nga pag-comment, no, mga kasimanwa. Ag duyon, no, ro aton kara nga nabuoe nga information maghalin iya kara sa area. So, kaibahan ngani nana ro ana kara nga maestra kuno kaina, no, kat bag-o matabo, no, raya kara nga insidente, ag ro anang maestra iya ta sa ibabaw tulay, no, kaina, ag may saeakyan ta ngani ra, mga kasimanwa, ag ginasugid nga nasa 20 years old rong raya kara nga biktima nga eumumpat makara nga agahon iya, mga kasimanwa. Iya imaw sa tunga-tunga gid it raya kara nga tulay eumumpat, mga kasimanwa. Medyo may kadaeumon rong raya kara nga area sa may pinakatunga, mga kasimanwa, ag nagakapa-kapa pa ra imaw kaina, mayad ngani habuligan man ta eagi ag hadaea sa gilid. So, aton eang bantayan, mga kasimanwa, rong dugang pa gid nga detalye sa raya kara nga naguntad nga insidente. Maghalin iya sa area, ako si kasimanwa nga Jenelyn Gano it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.